Uill, 's e latha mòr a bh' ann a bhith a' buain agus tha cuimhne agam nuair a bha mi fhìn na b' òige, bhiodh 's dòcha ceathrar againn a' buain còmhla. Agus bhiodh tòrr characters mar gum biodh ga dhèanamh agus bha thu daonnan a' faighinn tòrr stòraidhean is rudan mar sin, you know, tòrr fealla-dhà bho dhaoine le bhith a' buain còmhla fad an latha. Bhiodh tu a' faighinn iomadach stòraidh, iomadach ròlaist mar gum biodh bho feadhainn mar a b' aithne dhuinn, mar Ridseard an Ìlich is feadhainn mar sin. Bha iad math air stòraidhean innse, so bha thu a' faighinn tòrr, well, tòrr fealla-dhà leotha, le bhith a' buain mhònadh. Agus an uair sin cuideachd, an dèidh latha buain, bhiomaid uile a' gabhail biadh còmhla. An uair sin bhiomaid a' tighinn dhachaigh an seo, agus bhiodh biadh mòr gar feitheamh. Agus cuideachd dram, agus cnogan làgair, agus sin cuideachd, bha sin mar pàirt dhan an latha. Bha sibh ag obair còmhla, agus an uair sin a' tighinn dhachaigh, agus a' gabhail biadh còmhla. Uill, an fheadhainn a bh' againne, bhiodh iad a' faighinn pàigheadh airson na h-obrach, ach cuideachd a' faighinn am biadh. Agus bha biadh riamh mar phàirt dhan deal mar gum biodh. Bhiodh tu a' pàigheadh dhaoine airson an latha obrach, ach cuideachd a' toirt dhaibh am biadh cuideachd, 's dòcha biadh anns a' mhadainn, 's dòcha bracaist, agus an uair sin cuideachd 's dòcha biadh meadhan-latha agus cuideachd biadh feasgair, dìnnear. Agus 's dòcha gu robh sin a' coimhead air ais gu àm far am biodh daoine dìreach ag obair còmhla agus gun phàigheadh, ach bhiodh iad a' faighinn am biadh, ach an uair sin bhiodh daoine a' faighinn am pàigheadh agus am biadh. Uair no uaireigin bhiodh daoine ag obair còmhla gu mòr air obair fearainn agus obair mhònadh agus a h-uile seòrsa obrach. Ach tha mi a' smaointinn an uair sin gun do dh'atharraich cùisean far an robh daoine 's dòcha ag obair aca fhèin barrachd, agus nach robh ùine aca a bhith ag obair còmhla ri nàbaidhean is rudan mar sin, no gu robh iad dìreach cho trang le obair pàighte. Tha mi a' smaointinn gun e sin a rinn atharrachadh mòr ann an Uibhist, gun d' fhuair daoine barrachd cothroman obrach pàighte, agus gu robh iad cho feumach air cuideachadh bho chèile mar a bha iad uair no uaireigin, ach tha fios agam gun do dh'atharraich gnothaichean 's dòcha às dèidh a' chogaidh, far am biodh daoine 's dòcha ag obair barrachd airson 's dòcha aig an arm no aig a' phort-adhair no rudeigin mar sin, an àite a bhith ag obair air a' chroit fad an t-siubhail agus a' cuideachadh a chèile mar a bha iad. Ach tha fios agam gum biodh daoine a' faighinn am pàigheadh nuair a bha mise a' fàs suas. Bhiodh daoine a' faighinn pàigheadh son, bhiodh kind of rate ann airson latha mònadh, ach cuideachd bha biadh agus an deoch cuideachd mar phàirt dhan deal. Mar a thuirt mi, tha prìs an ola a' tuiteam agus ag èirigh. Saoilidh mi gu bheil prìs an ola beagan nas ìsle an-dràsta, ach mar a thuirt mi, faodaidh sin atharrachadh gu math luath a rèir dè tha a' tachairt anns an t-saoghal. Agus cò aige a tha fios nach bi daoine, 's dòcha, a' toirt, a' cur barrachd suim ann an dòighean mar seo, le bhith a' buain a' mhòine aca fhèin agus, 's e an rud a th' ann, tha thu a' cosg ùine air, ach 's e sàbhaladh a th' ann a thaobh airgid. Sin an rud. So, 's e an rud, a bheil thu ag iarraidh a bhith a' sàbhaladh airgid no a' sàbhaladh ùine? Agus sin an rud, ach 's e glè bheag a chì thu, feumar a ràdh, a' buain anns an latha an-diugh. Tha cuimhne agam aig aon àm, bhiodh tòrr dhaoine a' buain còmhla air a' mhòintich, bhiodh làn dhaoine. Ach saoilidh mi anns an latha an-diugh, 's e glè bheag a chì thu an seo co-dhiù, a-muigh far an robh sinne a' buain. Cò aige a tha fios? Tha e doirbh a ràdh, ach dìreach dòigh eile a th' ann co-dhiù son a bhith a' faighinn a chuireas tu dhan teine is a chumas blàth thu. Agus, ach obair laghach air deagh latha, saoilidh mi, a bhith am measg dhaoine agus a bhith a-muigh. Agus 's e obair fallain a th' ann. Agus 's e rud a bha sinn eòlach air. Agus bha m' athair ga dhèanamh 's mo sheanair 's, so 's e rud a bha a' ruith air ais fad iomadach ginealach.